शुरू होगे रोपा के लगई। हाँ। रहा, लगा लेबो, मोर संग गोठिया ले। किटरी मन लगाथे मुड़ी म गजरा के खोपा, किटरी मन लगाथे मुड़ी म गजरा के खोपा। अउ हमर छत्तीसगढ़ म चालू, बनिहार मन ला कइसे बुलाहा? कइसे टाइप? रोजी उजी? ये मन ह डंगनी में चलत हे। डंगनी में? हाँ। हाँ, कतना रुपया हे तब वो डंगनी हे? ये पाइप में नापथे, देख सकत हव दे। तो कतक कमा देथा? हमन 300-400 कमा। अरे दादा रे, एक केज भी लगावा लगा हे भैया से पूछबो, ट्रैक्टर में बैठ चड्डल के भी हम लेते हो। रोटी अगर जर जाथे त किथन ओला जरहा, कि रोटी अगर जर जाथे त किथन ओला जरहा। गाना उना सुना देथा रोपा वाला, खेत वाला। लास्ट टाइम कहीं तुमन के व्यवस्था करथे कि नहीं करे? करथे, करथे। खेत में जैसे खाना उना खाबे त बने लगथे कि घर में बने लगथे? तिहार बार आथे त घर के होथे पोताई, कि तिहार बार आथे त घर के होथे पोताई। तो संगवारी आप मन ला अब दिखाबो, चलत हे, देख सकत हव दे एकदम स्पीड में चलत रहा दादा रे, जैसे हार्वेस्टर। आ गे सावन अउ गिरत हे रिमझिम रिमझिम पानी, कि आ गे सावन अउ गिरत हे रिमझिम रिमझिम पानी। अउ जम्मो किसान मन ह करत हे खेती किसानी। तो संगवारी हो, आज खेती किसानी में आज आप मन ला दिखाबो कि रोपा कइसे लगाथे, तो कइसे लगाथे ओला दिखाबो, अउ कइसे का का हे ओला बताही खेत वाला ह। तो मैं पहुंच चुके हंव खेत में संगवारी हो, तो देख सकथो, देख खेत के नज़ारा इसे हे। ये दे देख सकथो, आप मन ला पूरा बातचीत कराबो बनिहारिन मन आए हे तेकर मन से, तो पूरा बिल्कुल वीडियो में पूरा बने रहू, आप मन ला पूरा दिखाबो, मनोरंजन तको होही बीच बीच में, तो बिल्कुल बने रहा वीडियो में। तो चला ले चलथन। संगवारी हो, रोटी अगर जर जाथे त किथन ओला जरहा, कि रोटी अगर जर जाथे त किथन ओला जरहा। अउ हरियर हरियर दिखत होही संगवारी, एती हरे थरहा। तो संगवारी हरे थरहा, इला खनत हे, ओती लेग के लगावत हे। तो संगवारी देख सकथो अभी थरहा कतना हो गए हे, अउ ये सब थरहा इतना बढ़वारथे, ओकर बाद रोपा लगे चालू हो जाथे। तो संगवारी देख सकत हव दे कैसे करथे, थरहा खनई चलत हे, देख सकत हव दे एकदम स्पीड में चलत रहा दादा रे। कैसे कोड़ाथे थरहा? अच्छा। बने हे, चुक चुक कोड़ात हे। एकदम मस्त हे संगवारी, इसने एकदम जबरदस्त हे एकर थरहा, एकदम चुक चुक कोड़ात हे, हाथ वाथ तको नहीं पिरात हे। कतको घर के का रहिथे, टाइट रहिथे तो हाथ वाथ तको पिरा जाथे, हे नहीं? तो ये बढ़िया से खनात हे, देख सकत हो दे। किटरी मन लगाथे मुड़ी म गजरा के खोपा, किटरी मन लगाथे मुड़ी म गजरा के खोपा। अउ हमर छत्तीसगढ़ म चालू होगे संगवारी हो किसान मन के रोपा। तो देख सकत हो संगवारी हो, रोपा लगई चालू होगे हे। तो आप मन ला दिखाबो रोपा कैसे लगाथे, अउ बात करबो किसान मन से कि कैसे चलत हे, का रेट चलत हे रोपा लगनी के, अउ कैसे डंगनी देथे। तो बिल्कुल वीडियो में बने रहा, आप मन ला दिखाबो पूरा वीडियो। तो चला ले चलथन हम। तो संगवारी हो दे, किसान हे, खेत के किसान से बात करबो, अभी कैसे चलत हे रोपा लगई बारे में बताही। अउ खपटाथे खेत ला भी, काबर खपटाथे ओला बताही। हाँ। तो आप मन के स्वागत हे जी। हाँ। आप मन नाम बताहू अउ अपन खेती किसानी ल बताहू। अरे मोर नाम तो भोजेश्वर हे, डॉक्टर भोजेश्वर साहू। हाँ। प्रैक्टिस भी करथंव, अब समय में खेती भी करथंव। हाँ। थरहा डाले हंव। हाँ। ओकर बाद 25 दिन के होए के बाद में फिर ये थरहा लगवात हंव। हाँ। तो रोपा लगा हे, तेमा कोई उंगली करे वाला बातें नहीं हे। अब सदा अच्छा लगाथे, बोले के जरूरत नहीं हे। हाँ, हाँ। ठीक। तो ये बनिहार मन ला कैसे बुलाहा? कैसे टाइप? रोजी उजी? ये मन ह डंगनी में चलत हे। डंगनी में? हाँ। हाँ, कतना रुपया हे तब वो डंगनी हे? अब डंगनी हे हाँ। 32 रुपया डंगनी चलत हे। 32 रुपया? हाँ। हाँ। ये मन बढ़ा दे, बढ़ा दे, इसे किथे। हाँ, हाँ, महंगाई देख के एगो मन कहात हे। महंगाई देखते हुए कहात हे, अब देखो समय के हिसाब से भूल देखे जाही। हाँ, हाँ। हे, कोनो ल निराश करना नइ हे। अरे नइ दे हे तेनो मन दिही, अउ दे हे तेनो मन नइ देवत हे, इसे हाँ, होगे। तो सब अपन दे दिही, खुश रहे। हाँ। ऐसे हरे। चलो ठीक हे, आप मन के बनिहार मन से बात करबो, मन ला कैसे लगथे रोपा लगई में। तो चलो आप मन ला ले चलथन, एक ओती चलत हे रोपा लगई, कैसे लगाथे देखथन, आप मन ला दिखाबो तको। का नाम हे हो? दामिनी। बने लगात हस नहीं थरहा? हाँ। पानी ज्यादा हो गए का? हाँ। अच्छा, कम करत हे, बोर लगे हे। तो दोस्तों संग कैसे लगथे, थरहा लगाथा ता? मेहनत लगथे। कैसे लगथे, मतलब बने लगथे, का लगथे? बने तो लगथे। बने लगथे? हाँ, चलो लगा, लगा ला। ये देख सकथो संगवारी, बढ़िया लगात हे एकदम मस्त, सुग्घर ढंग से। तो आप मन ला कैसे लगथे? बढ़िया लगथे। बने लगथे? हाँ। हाँ, तो ले लगा, बने लगा। थरहा लगाथे, पानी में डूबे तो कैसे लगथे? केंदवा खाथे। केंदवा खाथे? तो दवाई वही लगाबे तो? दवाई लगाथा, मंगवा लइका मन करे। हाँ, ये दे सबे झन लगावत हे, एकन के डंगनी नाप में होथे। तो एदमा नापथे संगवारी, देख सकत हे दे। ये दे, अतना जड़ पाइप हे दे। इमा नापथे, एकरे एक डंगनी बनथे। तो चार डाले, चारों मुड़ा नापथे से, तो एक डंगनी होथे। अउ एकरे 32 रुपया अभी डंगनी चलत कहाथे कि किसान बताइस हमन ला। तो संगवारी, तिहार बार आथे त घर के होथे पोताई, कि तिहार बार आथे त घर के होथे पोताई। तो संगवारी, आप मन ला अब दिखाबो अउ बताबो कि कइसे होथे खेत के जोताई अउ मताई। तो संगवारी, अब बात कराबो किसान से कि जोताई मताई कइसे करिस हे। चलो संगवारी, अब आप मन ला मिलाबो ये खेत में जोन ह जोताई करथे, निंदाई करथे, वो कइसे टाइप से करथे, ओला बताही। भैया, आप मन के स्वागत हे। हाँ भैया। तो बताहू, आप मन ह कइसे कइसे तैयारी करे हवे ती जोताई के? जोताई पहली पानी डाले हन। हाँ, हाँ। पानी डाले के बाद में मताई करे हन। हाँ। मताई के बाद में कोपर, हाँ। कोपर मारे के बने बाद हे। आज आमा के अचार नाने हन। हाँ। अउ आलू भुंजिया घलोक बना लेथन। अच्छा, बने स्वाद मारत हे तही मन। हाँ। खेत में जैसे खाना वाना खाबे त बने लगथे कि घर में बने लगथे? खार में बने लगथे, चार झन ला देख देख के खाबे, हंसी मजाक कर करके। हाँ। तो जैसे संगवारी, खेती किसानी में मस्त मजा अब हे। घर में खाबे त तो अपने अपन खाबे। हाँ, हाँ। बने लगथे, अउ खेती किसानी ह, मतलब, खेत में खाबे ना, तो एकदम आनंद आथे। तो बात करते हैं कि का का समस्या होथे खेती किसानी में। तो संगवारी, देख सकत हव, कचरा झीके के, जैसे कि कोंटा कांटा रहिथे ना खेत के मेड़ में के तीर तीर हा, तो ओला बराबर करना हे। तो देख सकत हव किसान अपन व्यवस्था बनाए हे, देख सकत हव मस्त व्यवस्था करे हे अपन, एदे एक नंबर हे, जेमा कचरा उचरा जैसे साफ करना तो हो जाही। समस्या तो नहीं होथे खेत खड़ा था? समस्या नहीं होही गा, दिन भर कमाथन त जाथन त कुट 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 हाथ गोड़ पिराथे भाई। हाँ। हाँ। लद्दी में घुसरे त हाथ गोड़ नहीं पिराही बेटा। हाँ, हाँ, ये परेशानी होथे संगवारी हो, दिन भर के लद्दी में घुसरे हे ना, कमर दर्द ज्यादा, झुके झुके तको दर्द करत हे नहीं। मैं आबे मोर खेत देखो जी, टपाटप लगे चालू हो गे रे। कैसे लगत हे चाची आप ला? बने लगत हे? अउ कमर में दर्द तो नहीं करथे? अब धान के लगई में दर्द देबे करही भाई, लेकिन रोपा लगई एक हमन मन के सोचा था। हाँ। अच्छा लगथे का संगवारी, जैसे किसानी मन ला ये सब काम ह बढ़िया हे, अउ करना पड़थे, अउ करही, पैसा तको तो मिलथे का, तो पैसा कमाना हे तो काम तो करना पड़ही। अउ इसने बात करथन एती, अउ लगई चलथे तेकर मन से। हाँ। अउ कुछ वैसे समस्या? अब गोड़ ह लटक गे, त पिरावत हे। ऐसे, ले न एकाठी गाना उना सुना देथा, रोपा वाला। रोपा उपा वाला नहीं आए। का वाला आथे? कहीं गाना नहीं आए। ले न एकाठी, एकाठी। नहीं आए। एक ठी भर। बाबा ला सुनाथा त, हमन ला नहीं सुनाथा। ले ना तो सुना दे। संगवारी देख तो, कैसे लगाना रथे, बताथे। मुट्ठा में धरथन। हाँ। अउ थोड़ा थोड़ा हाथ में ऐसे खसका खसका के लगाथन। जतका जैसे चिमटी में धरथे, ओतका ओतका ला खोंसथन। हाँ। ये दे अइसने लगाथन। ये तो देख सकते हो संगवारी, कैसे लगाना है। स्पीड नहीं आवे भाई मोला, मैं धीरे लगइया वाले हरंव। हाँ। मैं आबे मोर खेते मा। टपटप लगा, टपटप लगा। हर टपटप लगा। अब बताही संगवारी हो, ये दे। कैसे लगत बड़े माँ? बने लागत बेटा। बने हे? हाँ। चड्डा ल के रुपया में लेते हो? देख सकत हव संगवारी, रोपा लगई चलत हे चड्डा पहन के। चिन्हावत नहीं रिहिस, मैं लड़का ही कहत रहेंव। एक सकल ला दिखा देते, सकल ला, तभे चिन्हातिस। अब गोड़ हाथ पिराथे कि नहीं पिरावय? पिराथे बेटा बहुत। बहुत ज्यादा पिराथे? हाँ। तो कैसे करथा? गोड़ हाथ ला दबाथा? अब जाथन तो सरसों तेल ला चुपरथन। ऐसे का? सरसों तेल में दर्द मिट जाथे? हाँ। हाँ। तो अभी कैसे लगत हे अभी? अभी बने लागत हे। बने लगत हे अभी? ऐसे का? हाँ। खेत में रहिबे त नहीं पिरावय? हाँ, खेत में रहिबे त नहीं, पैसा के लालच हे। हाँ। तो कतक कमा देथा? हमन 300-400 कमा लेथन। अरे दादा रे, बने हाथ मार देथे संगवारी, देख तो। तो कतक कमा देहू पूरा? अभी हमन ह? हाँ। अभी एकाध हजार झोंके हन। हाँ। ट्रैक्टर कर झोंकबो तो 2000। हाँ, हाँ। तो खेत वाला लास्ट टाइम कहीं तुहरन के व्यवस्था करथे कि नहीं करय? करथे, करथे। का का करथे व्यवस्था? अब समोसा ला देथे, हाँ। चमचम ला देथे, रसगुल्ला लाथे। हाँ। हाँ। हाँ, अभी मिठाई दिस हे, नारियल, लैची दाना। हाँ, हाँ। हाँ, फल्ली सब खवइस हे। तो संगवारी हो, दे खेत मालिक मन ह अपन बनिहारिन मन ला खुश रखना करके कुछ ना कुछ व्यवस्था कर देथे। तो बताइस हे, देख सकत हव, ऐसने व्यवस्था करहू तो आप मन के बनिहारिन मन ह बढ़िया काम करही, बढ़िया से थरहा लगाही, खुशी खुशी लगावत हे, देख सकत हव। तो संगवारी हो, हर महीना आत होही आप मन के घर म बिजली बिल, कि हर महीना आत होही आप मन के घर म बिजली बिल, अउ ट्रैक्टर मन में लगे रहिथे संगवारी, जेला कहिथे केज बिल। तो संगवारी देख सकत हो, केज बिल, अउ केज बिल ला काबर लगाए हे, भैया से पूछबो, ट्रैक्टर में बैठे हे, मालिक हे, ट्रैक्टर मालिक अउ ड्राइवर तको हे। तो भैया, आप मन बताओ कि ट्रैक्टर मन में केज बिल काबर लगाथे? शुरू हो गे रोपा के लगई। हाँ, हाँ। केज बिल एखर सेती लगाए जाथे, हाँ, कि मट्टी, हाँ, काटथे, मट्टी काटे बर। हाँ, मट्टी काटे बर। हाँ। केज बिल नहीं लगही ना, हाँ, वो गाड़ी आगे नहीं बढ़ पाए, मट्टी नहीं काट पाए, मट्टी, हाँ, जो मताई होना है, हाँ, हाँ। वो मताई नहीं हो पावे। एखर सेती केज बिल लगाए जाथे। नांगर गड़त हे, केज बिल के सहारा नांगर गड़त हे। और गाड़ी आगे बढ़त भी हे ना, तो केज बिल के सहारा ही आगे बढ़त हे। और केज बिल नहीं लगाबे ना, तो गाड़ी हर खेत से दूसरा खेत में नहीं जा सके। हाँ, मतलब एक राउंड नहीं घूम सके। फंस जही, मतलब, है ना? फंस जाही, एखर सेती केज बिल लगाए जाथे। तो संगवारी हो, अपन देखो, खेत मन में पूरा हर ट्रैक्टर में लगथे केज बिल, जो नांगर जैसे जोताई होथे अउ मताई होथे, तो संगवारी बिल्कुल ऐसे पानी में ही है ना, तो ट्रैक्टर ला पूरा बहुत बड़े सहारा है, बॉडीगार्ड कहे जा सकथे। तो एक ट्रैक्टर के बॉडीगार्ड है केज बिल हा, संगवारी देख सकत हो, एकर बिना काम नहीं होय, केज बिल बिना। तो देख सकत हो, केज बिल लगे है अउ मताई जोताई सब होत रहिथे। खेत में पानी रही, केज बिल काम करही, पानी नहीं रही, केज बिल काम नहीं करे। तो देख सकत हो संगवारी, केज बिल के अतना महत्व है ट्रैक्टर बर। तो संगवारी, सब किसान, ट्रैक्टर वाले मालिक ह, सब लगा रहिथे, वो सब केज बिल लगा के अपन अपन ट्रैक्टर चलाथे, ताकि खेती किसानी कर सके। देख सकत हो, दोनों तरफ केज बिल लगे है, अउ आगे बढ़ाथे। देख सकत हो, ये ना खेत में कैसे जाथे, बिना केज बिल के संगवारी हो ट्रैक्टर आगे नहीं बढ़ पावे, फंस जही, कुछ भी हो सकथे। तो देख सकत हो संगवारी, केज बिल के महत्व कैसे है, तो केज बिल कैसे चलाथे, केज बिल के देख सकत हो, केज बिल, एकर बिना ट्रैक्टर आगे नहीं बढ़य, देख सकत हो। तो एदे नांगर जोते होथे पूरा, मतलब, सहारा संगवारी पूरा केज बिल है ट्रैक्टर के। लगे हे त ट्रैक्टर ह चलत हे। एकदम चलत हे। हाँ। जैसे आदमी चप्पल बिना रेंग नहीं सके ना, भोंभरा जरथे, वैसने ट्रैक्टर ला भी चले बर, कीचड़ में, मताई करे बर केज बिल के आवश्यकता पड़थे, तभे खेत मातथे, मिट्टी ल नांगर के द्वारा उखाड़थे, तब कचरा मन सड़थे। ओखर बाद में कोप्पर लगा के लेवल करे जाथे, जेती डिलवा हे, तेती नांगर गड़ा के केज बिल के माध्यम से मिट्टी उखाड़ के लेवल बनाए जाथे। हाँ। ये हरे केज बिल के सहारा। हाँ, तो संगवारी, जैसे कि बताइस हे किसान भैया ह, तो ये सब एकर ह व्यवस्था लगे रहिथे। वो जाथे ट्रैक्टर, देख सकत हो एदे।